me lu Yesu, sha mdo u vese la. Se amo, haleluya, se amo. Se nenge a ute, man u vôman a ndambe. Se amo, haleluya, se amo. Se amo. Haleluya. Mo. Amen. Se mo. Sha iyange. Zum la tôndo se iyange. Se mo. Haleluya. Se mo. Sha iyange mi lu Yesu, se lu vea na ken pem. Se amo, haleluya, se amo. Shi a tôô se ken iyange mo, yemen sha ya na sha. Se amo, haleluya, se mo, se mo, haleluya, se mo, amen, se mo, u sha iyange i, tun la tang, Se mo, haleluya, se mo. Tamaren, wuese kpishi je, sugh ne kpishi ne mba ungwan man ne mba ne lu wan la jime cii. Anmgbianev mba doon ishima ken Ter wase Yesu Kristu, ian i dedoo i ngin se kohol hen man ian i mzungu, ka ian i se ungwa mkaanem ma Aôndo. Ken Luka, Ivangeli sha uwegh ku Luka ityough ki sha 2, ivur sha 25 zan zan 32. Ishimaveren i kwaghôron man kwaghwan u se lu ungwan hen una lu sha ivur 29 man 32. Luka, ityough 2, ivur 25, me tam me lu ôron se za kighir 32. Orgen lu Orgen lu ken Yerusalem, iti na er Shimeon, or la lu or u perapera man u cian Aôndo a ishima i môm, lu keghen msurshima u Iserael. Icighan Jijingi kpaa lu sha a na. Icighan Jijingi lu pase un er una kpe ve ga, saa una vande nengen Kristu u Ter ve. Jijingi hemen un, a nyôr ken tempel. Man zum u mbamaren ve nyôr a wan ve Yesu, sha u vea eren a na sha ieren i tindi yô, a ngohol un sha ave na, a gba wuese Aôndo kaan er: Hegen yô, Tere, de wanakiriki wou a yem bem bem sha mkaanem ou, gadia ashe am nenge a myom wou u u ser sha ishigh ki akuraior cii la ve. Ka iwanger i a pase i hen atôatyev man ka iengem i nongo wou Iserael kpaa. Kape se kighir je la. Aôndo, hegen kwaghôron wou ngu ne sha ishigh yase man sha ato ase, se sôn u mkav sha mi, we rumun yô, sha ci u se yila ôron kwaghôron wou jighjigh. Sha ci u kwagh u doon u a lu ken a vese la je kpaa, se nengen ser ngula kpa ngu er ka sagh ye nahan. Se fa mhôônom mou yô, de se mba mi na asev. U zuan a kwagh hen imôngo i u yer se ne, man man uma asev, sôr uma mban asev sha shi iyol sha ayange a uma wase cii. Ken iti i Yesu. Amen. Iku sha ayange la yô, Ortiv soon u ungwan a ungwa kwagh u ku kpaa ga. Kpa shi u Yesu Kristu va yô, a tôô mciem ma ku kera. Sha ayange la yô, or a kpe yô, Tiv ve wa a wa icam je. Nyian me ôr ne kwagh u Tiv yange ve cia ku ve, ve eren yô. Nahan aluer me wa, me nde la yô, ne wa yô, shin ku. Kape u ôron nen tseegh je la, ye shin ku. Mbatsav o, mbatsav o hemba, u mbatsav tamber ma, mo m nôngo zuzu, ikpur i via, er alôm yav yô, kpa mbatsav la môm môm, nyen tugh ile yô, shi nyen se vea yô, u mbatsav tamber ma, mo m nôngo zuzu, ikpur i via, er alôm yav. To. Ka sha er Tiv cia ku je la. Shighe u man Ter wase Yesu Kristu man a tôô mciem ma kuugh kera yô, nahan ne Mbakristu ka u ma wa icam. Aya, ya, ya, se tôngo kpa tôgô. Hemba, kwa we ku we ku soro wo, shi ngu ana Yesu tôô a eren ne ku. Ewa sisen tôô ci ja man kibi. Aya, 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 se tôngo kpa kove. Hemba, ewe kuwe, so wo shi kuwe. Yesu tôô eren le aku. Ewa Nyian dang ne, mba doon ishima ken Ter wase Yesu Kristu, ior kera mba yan ican mkaanem ma Aôndo ga, sha ci u mbatesen kpa ngee, man shi ior a Bibilo i ken zwa wase u Tiv ngee, ve iyol ve kpaa ve ôr kwaghôron u Aôndo ve kav awashima u Aôndo sha ci u jijingi u una hemen ve la. Nahan m kera ngu yan ican pasen ne or u nan nger takerada ne keng keng ga. Kpa ne kpa ne fa er ka Luka a nger takerada ne ye. Kwagh u dedoo u me seer pasen ne sha Luka ne yô, ken Ikyuryan i He cii, ka Luka tswen a lu Oryuda ga, u a nger takerada ye. A lu ortyôtyev, kpa a nger takerada, sha ci u Luka lu ijende i Paulu. Nahan er a lu ijende i Paulu yô, hoo wen iyol, kwagh u Yesu wanger un, nahan a nger takerada. Nenge ken kwaghngeren u Luka hen ape se er ne je kpaa, a ôr kwagh u myom ngu sha ci u akuraior cii. Not only Mbayuda. A kaa un ne, Aôndo de un nenge myom u a ser sha ci u akuraior cii ve. Ka u tesen we ye, er a lu Oryuda ga kpaa, a due ken ikur igenegh, a ngohol Yesu Kristu sha ci u ngu sha ci na. Yuda, Mbayuda, mba kwagh u Aôndo lu sha ci ve la, ka ve tseegh myom lu sha ci ve ga. Luka, a lu ortyôtyev. Aluer hen ape se er ne, Luka ityou i 1 man ityou ki sha 2 la tseegh, u zua a atsam a iwuese anyiin. Atsam a iwuese anyiin. Iwuese yô, ityou i 1 man ityou ki sha 2 u zua a atsam a iwuese anyiin. Me tee ne ka môm kpekpe. Ityou i 1 i lu sha ngir yem atar u zua a icam i iwuese i Maria. Icam i iwuese i Maria zua a iwanger u a sha ci u i wuese Aôndo yô. Icam i iwuese i Maria la za zua vea icam i Hana, i Samuel u ityou i 2 ivur i 1, za vande sha 10. M de her la je. Mo ne kwagh u ityou i 1 i lu la kure takerada ne, ka icam i iwuese i Sakaria. Sakaria kpa zua a ityôkwagh i wuese Aôndo ken uma na. Nahan her la kpa m de ve. Se yem ken ityou ki sha 2, ivur sha 14 la. Se zua a icam i iwuese i mbatyomov mba Sha mbala mba ve zua a iwuese, man ve nenge mdoom ma Aôndo, ve lu wuese Aôndo u sha, shin tar yô, bem a lu sha ior mba i doo un a ve la. Ka icam i mbatyomov mba Sha je la, ken ityou ki sha 2. Man ityou ki sha 2 ivur 29 man 31 ne, ka icam i iwuese i se er heen je ne. M tsua u ôron kwagh u icam i iwuese i Shimeon ne, sha ci u nenge kwagh ker. Icam i iwuese i hen ape se er ne ka icam i Shimeon, iyol na zua a ityôkwagh i wuese Aôndo iyol na yô. A wuese Aôndo sha icam ne, a kaa er: Hegen yô, Tere, de wanakiriki wou a yem bem bem, gadia ashe am nenge myom u u ser sha ci u akuraior cii ve. Hanma shighe yô, Luka lu ôron kwagh u myom u i ser sha ci u akuraior, ka sha ci u a lu Oryuda ga. A soo er ior cii ve fa er Aôndo sôr myom, ka sha ci u Mbayuda tseegh ga, ka sha ci u akuraior cii. Nahan a kaa er: Hegen yô, Tere, de wanakiriki wou a yem bem bem, sha ci u ashe am nenge myom u u ser sha ci u akuraior cii. U fatyô u wan icam ga. Icam i iwuese, man shin icam i puhun kwagh kpaa, u fatyô u wan kpaa wan ga, saa ka una iv u, ka a iv u ken ishima la, u kera fatyô u pasen asemblen mdoom la ga ve, u wa icam ye. Man aluer ka kwagh u puhun a puh, shin ka kwagh u vihin a vihi je kpaa, ka una iv u, ka a iv u ken ishima la, ka u fatyô u pasen vihi la ga man mzungu la ga, u wa icam i mzungu ye. Nahan atsam nga a jighjigh, nga ôron kwagh u iwuese, nahan hen ne ne yô, a wa icam sha ci u iwuese hen Aôndo. Anmgbianev, Shimeon u se er kwagh na ne, a wa icam i iwuese er: Hegen yô, Tere, de wanakiriki wou a yem bem bem. Ne ungwa nyen wanakiriki ugen u wase icam i or atsam ugen hen zuzu? Hegen yô, Tere, de wan wou, wanakiriki wou gba yemen tsô. Tsô ka i gba yemen tsô hegen yô, ka sha ci u ashe na nenge myom u Aôndo a ser sha ci u akuraior cii. Myom tsô yô, ka nyi? Shimeon u se er kwagh na ne, i ôr se kwagh na kpishi ga. Kpa anzughul kuer u se ungwa kwagh u Shimeon yô, kwagh u Shimeon nôngo u zan iyol. Sha ci u Shimeon lu wan u Yakob. Yakob mar un ve Lia, lu wan ve u sha uhar. Anngô na lu Ruben. Aluer u ôr ken Genese ityough 29 yô, u zua a kwagh u mlu u hen a na. Ka un Shimeon u se er kwagh na ne kpaa yô, a lu or u nyoon ishima kpishi. Sha ishimanyoon na, ve anngô na Levi ve za wua nomsombaiorov cii ken Shekem, sha ci u ve vihi Dina ingyôr. Nahan kwagh ne vihi Shimeon ishima kpishi. Genese ityough 34 u zua a kwagh la, vihi ne shighe ga. Ka un Shimeon ne kpaa, zum u anngôôv mba Yosev za ken Igipiti yô, Yosev kôr un er a hira lu ken ijime, saa ve za van a anngô ve u kiriki ugen u a saa la. Ka un Shimeon ne yange i kôr un er a hira lu ken ijime ye. M fa ga, shin alaghga yange play ma role u vesen sha mtee u Yosev la, kpa m fa ga, kpa yange mba ze cii yô, i kôr un er a hira lu ken ijime. Ka un Shimeon ne kpa kwagh la lu ye. Nahan Shimeon ngôôr ken ijime, er saa ve va a anngô ve ugen. M ôr ne kwagh ne Sabata kpa me zua ne, zua kwagh m soo me zua ne a mi a ku u mama ne yô. Shimeon ne, ka un after akaa a se eren shin sha na ne kpaa, kpishi ne ka un. Ka un Shimeon ne kpa yange Yakob lu kpen yô, wa un ifan. Wen ve Lia, sha ci u ishimanyoon ve la. Shighe u Yakob lu kpen yô, a wa Shimeon ne ifan. Now, Shimeon ne va hingir or u fan Aôndo. Shimeon ne va hingir or u perapera. Shimeon va hingir or u cian Aôndo er a fa Yesu ne. Nahan ka wen i kaa a vese er lu Jijingi ôron kwagh a na, Jijingi teman imôngo a na, Jijingi tesen wen man Jijingi hemen wen yô. Shimeon shon ne. Sha ci u nyi? A va zua a Yesu, nahan a hingir or u perapera, u cian Aôndo, una er pe se er ne yô, ka Shimeon lu or u cian Aôndo. Sha ci u mban lu mba ken ijime mba se tem mba, alaghga er doo ga, shi doo ga ne, nahan jime cii kpa a va zua a Yesu ken uma na yô. Ishima na i mem, a hingir or u perapera, nahan a hingir or u Icighan Jijingi lun vea na imôngo, tesen wen kwagh u una er kpaa yô. Ka hen kpaa, Jijingi lu vea na, Jijingi pase un a wa ishima, u Aôndo a ser sha ci u akuraior jime cii, a pase un er una kpe ve ga. Una kpe ve ga, er a zua a Yesu yô, gema lu tser a tar kera. Nahan Icighan Jijingi pase wen nahan yô, er a ngohol Yesu yô, una kpe ve ga, saa ashe na a nenge myom u Aôndo a ser sha ci u akuraior yô. Nahan ka kwagh u Shimeon lu masen keghen ken tar ne cii je la. A gema lu tser a kera, shi una ngohol Yesu yô, Jijingi pase un er una kpe ve ga, saa una nenge myom ve. Ka wen ne kpaa, zum u mbamaren mba Yesu za a na ken tempel sha u za eren ieren i ka i er a wan la yô, nahan Jijingi pase un, Jijingi kpoghol wen: Mough fese, we kpa za ken tempel, sha ci u kwagh u u lu keghen gbem ne a kuma ve, i mar oryiman u akuraior cii ve. Mough za ken tempel, u za zua ishe na. Za nyôr yô, maa lu shighe shon vough u mbamaren mba Yesu va a na ken tempel yô, wen kpaa maa nyôr. Nahan i kaa a vese er, er a nenge a Yesu Kristu yô, a wuese Aôndo, a dugh icam i iwuese ne, a ngohol Ter Yesu Kristu sha ave na, a kôr un. Ka er yange ngohol Yesu i keghen la, a lôhô tar a yem. Sha mkaanem ma se ôr heen: Hegen yô, Tere, de wan akiriki wou a yem bem bem. Ityôkyaa yô, hegen ashe a na nenge myom u Aôndo a ser sha ci u akuraior ve. Yesu u a lu u akuraior man i gba u a mar un sha ci u tar cii ne, Shimeon kpe ve ga sha ci u Jijingi pase un er una kpe ga, saa una nenge. A za nyôr a ngohol Yesu Kristu, a kôr un sha ave na. Ka shighe ne gba wan icam ne i iwuese ye. Hegen yô, Tere, de wan akiriki wou a yem bem bem. Ka nyi shi u lu keghen ken tar ne? Aluer u ngu ken tar ne man hanma uma u u er, aluer ka tule tule cii kpaa, u va ngohol Yesu Kristu yô, u kera ngu a mciem sha ma kwagh ga, zan zan je a ku je kpaa. Hegen ne yô, er a ngohol Yesu Kristu yô, a kera cia ku ga, a kera ya ma kwagh ashe ga, a lôhô tar a yem. Hegen ne yô, una yem kpaa, kwagh a za un iyol ga sha ci u nyi? Ashe a na nenge myom. Nahan a lôhô tar a yem. Hegen yô, Tere, de wan akiriki wou a yem bem bem. Mbala mba ve er nyi nyi jime cii, kpa shighe u u va zough a Yesu Kristu ken uma wou yô, u kera cia ma kwagh ga. U fatyô u zan, aluer ka ku kpaa, u fatyô u zan. Or ne hingir tamenor kpaa, Jijingi pase un er una kpe ga, saa una nenge myom. Ka nyi, anmgbianev mba doon ishima ken Ter wase Yesu Kristu, we u lu keghen? Ka nyi we u lu keghen? Lu u lu ken tar ne cii, msen wou, ka nyi sar we ape ma u er ve, ma u nenge, ma u mough ken tar ne? U nenge ior mbagenev yô, aluer u kaa ve we via, u kpe ga, u pie pie, ka i doo ve kpishi. U pie, u tsa u lu pie pie, u lu eren nyi, u lu keghen nyi? Shimeon yô, yange or been iyol ne lu keghen myom u Aôndo sôr sha ci u akuraior jime cii yô. A lu keghen Yesu Kristu. Anmgbian, u ngu ken tar ne jime cii, nôngo u ngohol Yesu Kristu, ka kwagh u dedoo man u lu very important. U lu u or nana ngohol hen a we kera ga, u lu u una saa ashe kpaa ga, ve u yem kpaa, kwagh kera za u iyol ga je la. Ka nyi u lu keghen ken tar ne? Mama wase ne a lu kwase u nan Aôndo jighjigh, Aôndo na un ayange. Ayange ken ijime kuma je una kpe nahan, a kpe ga sha ci u nyi? Jijingi pase un er a ngohol Yesu Kristu yô, za una nenge myom u Aôndo a ser sha ci u Iserael, akuraior cii. Nahan shighe u mama va yô, a kaa we ne, kwagh u zan u iyol hegen kera ka angev ga. Aôndo, mbayev nahan ve testify. Kera ka angev ga. Hegen ka myer u Aôndo agen yô, mama za bem bem because ashe u nenge myom, ngohol Yesu Kristu. Ka ne mba doon ishima ken Ter wase Yesu Kristu. M fa kwagh u we lu keren ga. Alaghga u ngu keren ka sha ngen ou. Alaghga we u ngu keren ka shagba wou shin ka ma inyar u va hit man ve u kpe yô. Ka akaa la nan jimin cii ka a karen sha. Kwagh u hit ken uma wou man u kera ya ku kpa ishe ga, man mzungu kpa u kera lu ker ga, ka Yesu Kristu. Aluer we lu a ngohol Yesu Kristu ga yô, fa wer hanma kwagh u lu eren jimin cii, u ngu er kwagh u za a mi ma ape kpaa ga. Aluer Aôndo na we ian er u ngu ken tar ne, aluer Aôndo na we ian, hanma ian jimin cii. Aluer ka pastor u lu, aluer ka ma ian i icivir i ken tar u Tiv, man aluer ka ma ian i hemen i ken nongo u Kristu, shin ken ityô, nahan je kpaa, kwagh u doo u lu keren yô, ka Yesu Kristu. U lu keren Yesu, u ngohol Yesu Kristu yô, u fatyô u yemen anytime, kpa u ya ku ishe ga. Jime you kpaa, u fa kwagh u we u lu zan yô, ve kpa ve kera vaa u ga. Daniel, a doon ishima ken Ter wase Yesu Kristu. Er se mba kohol hen nahan, hanma or ishima i nan i lu er nan er akaa kpishi ken tar ne, kpa shi u kwagh môm, aluer we lu a ngohol Yesu Kristu ken uma wou ga yô, we lu a ya ga do ga a Yesu Kristu ga yô, fa wer mzungu u ngu eren nahan jimin cii kpaa, aluer u va nyôr ken tar ne, man kwagh u lu eren ken tar ne, u va zua a Yesu Kristu ken ishima you, u er man. Ishima you, u er man, ma lu a shighe la je Aôndo er ku va kpa u lumun wer u za, sha ci u fa ape u lu zan yô. Going to rest with the Lord is very important for me and for everybody here. Ka kwagh u gbe u se keren ken uma wase, man ka kwagh u gbe u se ker ken tar ne. Aluer u ngu keren ka inyaregh, aluer u ngu keren ka ma, u ngu er u wa ashe u ker Yesu Kristu, u zua a Yesu Kristu yô, nahan u kera ya ku ishe ga. Aluer we lu pastor, aluer we lu gomna, lu a Yesu, u de kar a ende. Aluer ka sule na, ye, a undu ki jua, a gema ve u wa. Ne mbayev mba mama wase, mama ne a zua a Yesu Kristu. Môm, Ter man Wan man Icighan Jijingi hingir môm. A kera lu môm hen tar ne. Kuma je er a tar. Nahan msen ase ne lu sha mbayev mba ve, ve kpa ve zua a Yesu Kristu, ve lôhô tar a yem sha shighe u Yesu Kristu er ve va la. I kaa a vese, Icighan Jijingi lu pase Shimeon yô, una kpe ve ga. Aluer u ngu uma yô, fa wer u ker Icighan Jijingi, now the unity, u lu uma, man keren wer u zua a Yesu Kristu sha ikyev you yô, u undu tar ne, u yem. Everything literally, Aôndo una take control of everything. Hanma or u nan ve ku na, nan kuma u hingir shiada hen a na, mama ne yô, a ngohol Yesu Kristu. A ngohol Yesu Kristu, a kera ya ku ishe ga, yange lu kwagh er yange lu nyion un yô la, kaa er kwagh ne ka ku ga. A kaa er ka ku ga. Sha ci u a fa dedoo er Yesu Kristu va, un nenge a na, un ngohol un ken uma na, ishima wanger un, a lôhô tar a yem. Hen a vese wan, Daniel vese kohol hen yô. Zua a Yesu Kristu ken uma wou. U gema hanma kwagh wou cii u wa un je, nahan u lôhô tar a yem. Yem bem bem. Nahan a lu or u kav u pie pie. U kpe ga kwagh wou, mo yam ever ready. Sôr mlu wou ken, de keghen shighe. U fa laa ga, a lu nyian ga, a lu kper. U fa we laa ga, next person u a ungwa ku u nan after here, a lu we, a lu mo, m fa ga. Nahan hemba doon u sôr mlu wou, nôngo u zuan, get in contact with Jesus Christ. U zua a Yesu Kristu yô, ku kwagh kera cia ga. Aluer ka ican i lu hen tom shin hen family, shin hen ipaven tar. Tsunga ior u ase u tom ior u, aluer ka zayol ne lu hen ipaven tar. Ker nen, ngohol nen Yesu Kristu, Yesu Kristu una reign for everything. Am kpe yô, va hii u taver mba taver ne, Yesu una take control. Zua nen a Yesu Kristu. Hanma or, hanma ape se lu, anywhere you are going, Christ and Christ at all. Ter a wase u kaven mkaanem ma, sha iti i Oryiman wase Yesu Kristu. Amen. Reverend Barrister Isaac Owusu Mlanga, trustee, u se lôhô na sha msen. Ka ne se eren msen. U been man Aôndo wase, u yaven ne kpaa, se tsa tugh ving sha u shi nan we shon man iyol yase. Ka ne mough u tese se u sughun we ken akaa cii. Akaa cii a ken zungu kpa u Aôndo u ngu. Iember i msaanyol kpa shi we u ngu. Nahan Ter u bem, u se tôô ican, man se lu ken kpa u ver Kristu u se kpiase. Mbagenev i gber ve, i due pele, mbagenev i mar kpa ve ngôôr ga, ve yem pele. Ka sha won shighe ve kwar u mbagenev ka se va a nomshighe. Ngô wase ne ka anyom u mem ken tar ne vene. Er i kom u yô, er u gum u yôôn er shin u ngu u yiman ve lôhô yem. Ku na u nyion er sha ne se tôô la, u nyion yô. Ku na gema ngu er iember man tisi ne er u zinga a sha u ngu u kar u mbula yô. Mough se kua iyol shin shin ne u ne. Yange kwagh ne er man ayange a wan kwagh hanma a ngu cii. Or u been sugh sha loho u se ongo sha un u a lu ortesen na, Yesu ongo i zan akaa môm. Un er a hemen, shi her a na se u henen kwagh sha uma se lu yange se mough la. Aôndo u tese dugh kwagh na se. I lu nen mi Ter u bem sha u yen iwase ne man agee ne ngu Kristu na, man hen Kristu cii. Ku ne, Ter u bom u nyion, kpa er u lu a uma keghen ngu se u Kristu. Lu môm se sha mhôôn, akaa a tindi na se va er Ter Yesu u se va civir sha ci u Aijirene, sôn u ken iti, u angev kua perapera u Ter u Kristu. Amen. Shalom. Se sugh pastor sha adua u er a vese la. Pastor se sugh. Hegen se lu zan hemen a program yô, ka iaven i ôron yiase, mama wase ne, kua shi u tesen tsombor, nahan or u tsombor u tsough sha ci u nana ôr yiase la, nana va sha won sha nahan, nana za hemen u ôron yiase shon. Amen. Yes, we can. So una wando kpe sha mantar. Boshima na, amono na ma duma na kula se shi ne, mama wase, wan wase, kwase wase, mama Denenge Yongu Jegu sha kula kan, man nyôr hen iyange ne. Iaven i se lu sha mi hegen ka i ôron yiase i mama wase. So, zungwen ku ne a vese, vaan ku ne a vese, mba mba va nya kposo kposo, mba too hen, mba da yase, mba nane yase, mba pati. So, hanma or u nan lu hen cii, ka ashe u nan ver doo nan la. Yiase i mama Denenge Yongu Jegu. I mar late mama Denenge Victoria Yongu Jegu sha iyange i 15, uwer u sha 1, inyom i 1943, hen Pia Mbatsesi, ken Enie Gboko, hen tsombor u Azajongo Abashi. Ter na lu Emulu Azajongo Abashi, man ngô na yô, ngô na di gema lu mama Mbasen Emulu Aza Abashi. Un yô, gema lu wan u Topi Abashi Mbatyav, i mar ve utar, man un gema lu masetyô hen atô ve. Anmgbianev nav yô, sha adondo adondo lu nahan: Denwan Abashi, nomso, mama Hana Doom Tume Akaka, man lu kwase. Denenge Yongu Jegu kpaa lu kwase. Man Denenge Jegu lu kwase u soon anmgbianev nav dedoo. Man yange ngôôr u moughon sha kwagh u zan ve iyol ve ga cii. Mvese na, er yange ngôôr Denenge Jegu lu kwase u maren maa noov yô, un gema lu cuku je hen atô u anmgbianev nav. Ka hen shighe ne man anmgbian na Doom Jime Akaka za kua a na, va mase vesen sha ikev na ye. Er yange kua a na ye je lu er anyom 10 nahan, tsô mama Doom Jime Akaka gema soo, man tôô un er ka wan na u a mar iyol na nahan. Makeranta na u henen. Late mama Denenge Yongu Jegu vese sha shighe u yange tar lu a bugh ashe yum ga yô, nahan fatyô u zan makeranta ga, nahan kpa ken ganden na, a za makeranta u yilan er adult school la je, nyôr nongo utar. Tom na u eren. Yange Denenge Yongu Jegu er makeranta yum ga yô, maa soo kpenga man tom sule tsembelee man eren u sha gbashima kpaa. Nom na u eren. Denenge Yongu Jegu lu sha ikev i mbamaren nav, man er lu hia kwase ga je tsô, man wanye kwaor Yongu Jegu nenge a na, doo un ishima man ta shiôr a na. Mbamaren nav kpaa lumun je man ve er ivaa in 1960. Aôndo na ve iveren ken ivese ne, ve mar ônov utaankaruhar. Ve yô, ka Mrs Doo Tine, kwase, Barrister Mbaga Jegu kpaa lu kwase, Alice Bature kpaa lu kwase, Shagbaor Jegu, nomso, late, la ngu uma ga. Sawashima Lankwagh, kwase, Nguor Jegu, nomso, Orjemlu Lamen ne. Mimi Adalahia, kwase, Buluma Loben Fila, Terumbur Jegu, Fan Fila Joy Wemo, Ikelome, Terngu Solomon Jegu Fila Hia, Mwuese Amanda, Tertese Rain Jegu, Anadoo Jegu Sendoo. Mlu na ken Kristu: Er i mar Mama Denenge Jegu ken tsombor u Kristu yô, i er un batisema iyev hen NKST Gboko Central man Central. Mama Jegu yange soo atsam kpishi, shi lu a gbashima sha tom u mzough u kase kpaa dedoo. Yange a sua a gba tom a mi, a ver a gere Gboko East kpa dedoo. Shi ma ku na yô, lu ilyegh ki NKST Gboko East. Mlu na a ior: Late Mama Victoria Denenge Yongu Jegu lu soo ior kpishi, ngohol ior cii hen ya na. A lu zua han a ior hanma shighe. A zende a zua a ve ior sha ave kposo kposo je kpaa. Mama lu ilyegh kua shi mtun u ma mzough kase hen NKST Gboko East u ior kpishi ve yilan er Bam Kala, shi lu ngô u wasen, lu wan akaa dedoo hen mkombo u kasev mba nan uwegh hen ipaven tar i Mbatôô, Mbagwa man shi lu ngô u dedoo ior cii je kpaa. Kwagh nyion man ku na: Mama lu kwase u taver ishima shi eren akaa na iyol na zan zan je yô, lu ken mnyion je kpaa, ior kpishi ve fa ga. Kpa ken masejime yô, mnyion ne va taver je, angahar na kera taver u zenden sha yum ga. Mnyion shon lu high blood pressure shi stomach ulcer. I mean, stomach ulcer kpa seer sha mi. A za iyouci i vesen sha Abuja, shi hide za sha Jos ashighe kposo kposo, nahan guda va un iyol tsembelee je. Nahan kpa ayange nga karen yô, kera gba fatyô u tilen sha ga. Ken mlu na u ken masejime ne cii kpa za hemen u tesen ior bem man shi pasen mba ve van ikyua na yô kwagh u Aôndo tsembelee. Sorry, m hide mi. Oh, here. Ken mlu na u ken masejime ne cii kpa za hemen u tesen ior bem man shi pasen mba ve van ikyua a na yô kwagh u Aôndo tsembelee. Ior mba ve fa un cii ve er shiada gbar gbar nahan er, Mama Victoria Denenge Yongu Jegu lu ngô u soon man shi tesen bem man dooshima hen ior cii. Sugh ne. Ngun ne ka ishughun, appreciation. We, the entire Jegu family, deeply appreciate you. Your presence is indeed a demonstration of your concern and love for us in a moment of grief. We also express our profound gratitude to you for the condolence and support from you to us over the very painful loss of our dearly beloved mother and matriarch, late Mama Victoria Denenge Yongu Jegu. It is our fervent prayer that may God reward you abundantly and grant you journey mercies back to your various destinations. In Jesus' name. M sugh ne cii. Nahan se mtese u tsombor, se mba yilan Tar Tenger Jegu, u lu orya u A J nana una va sha won, a una tese tsombor ne. Nahan tsombor kpaa lu icuwa icuwa sha er a yila ya maa shi ve lu vough vough yô. Sha Tenger. Ne lu mo ya, please. Tsombor ne, mba ne ne ngeren iti yen nahan. Mba ne, ve shi ke vese ken ngor. Mba tile ne hen, ne or ken ijime, ka se ene. Nahan tsombor ne, er i ngeren iti yen shin program nahan, va sisa ne hen ne program. Mrs. Dorothy ne, va sha hemen kua u ya wou mba ye u ken ijime you cii. Ma lele kolik, mba ga Jegu, va sha hemen. Nahan ne nger iti na van ne sha order shi vough. Kwase nongo ken ijime yô, kua mba ye cii ken ijime yô, please. Tar na number 1, 2, 3 nahan, se za hanma la program. Ka tenge, ka ki shi, i tese we via, ka via. Wa ngohol kor u. Wa ngohol kor u. Tile sha order la, môm hia ti a yem. Kwatina, kila do video. Wo, kila ya yo mo. Awa ka je. Sendo tima. Sendo. Ka mlu u lu ya pastor. Pastor lu Mama Denenge ne. Wo. Paul, kwagh man i kure program. Let us know na na mu. Funeral, one or two people. Tamate nenye pele. Papa, ngwa kwa Justice President me la mo. Be ti be onku. Dobula. Ka ishima, ni teman ya ni keto. M wuese kwagh u ne eren sha Pastor Zambi ye, ma i lu order, ma a lu ma order ngu. Shi wuese kpishi. Ya ven ne se mba nan ya. Ka sha mo, se mba nan a na hala ta, se bee a ma, to da kônso ve la ma se ye. Ka sha mo, nyer yô, kwagh va shi ka nan ve nan yem ne. Or kwagh akaa ka jime wan iyol, se bee a ma se na un koro, nyer yô, se sugh ve tu, nyer tu ye lu hen. A se za mbala ve tôron ngese, inja orgen a ngu van ku ishima nahan. Me lumun yô, ishughun i Mbakristu ve de ishughun ne la, se tile sha ishughun la. Se mba i ga er, otherwise maa ngu ye, yam mba ne we sha kule ka wan wase. Ama se mba ôron ku, ka se mba ôron kwagh u Mama Denenge er se pe ma lun la yô. Se mba iyou adua er NKST ke ica mba shi ka ken ba ka gisema u hwa. Ka Mama Denenge yange lu môm u kohol se mba i mba kiriki, er ne adua hia ye. Mo nahan, ortese ni cho tse ne ke gushi ada wa. A tuwe pa kwara gindi gindi. I kohol se nahan, se er adua hia. Nahan mjim u mama mo ne, m ne jijime hon mba ba shi yô. Se ngohol Aôndo yange tese se la. Ka ci u ka wan yange va a nongo u Kristu ve, i lu a vese iyou adua ye. Nahan ka atema di due due kere se na ci se ka onda ye tom na ye. Mu ka me me la me tema nya, me ngôôr ga ci ko. Hi ya wa se mba ba shi la, or tar u ne ke ga tese jimi cii ngu hen. Ngu ve number 1, a teacher, NUT chairman u Benue State cii, nahan la gema ngohol ian la yô, maa va ndia ve shin ian. Ka ci u nahan yô, ka pe me sôr je la. Ka ishima i na ban kwenda ki gba shi. Ka Terem yange lu mbase ityô i hunda ne. Yes, sir. Ortar la shi u kwagh u ve ve moughon yô, NUT chairman, ka tsombor la. Nahan se na me a maa shighe u ityou u ijir ne moughon yô, maa vea va, vea me tese her cii. A nan ngila ngaa, se gba ndyaren ga, kpa ungwa tam a mama ne tom na. Ka sha mi nahan ngu se mba yila tsombor u Jime Kaka, Jime Anyier u hen tugh, una va tôndo, u lam doo kpishi u lam akaa ne. Tsombor u Chief J.J. Kaka, ka ian je ne, u gba sha Chief, kohol kor u tôndon. So, Pastor, wa nungu NKST, iyange nyian ne. Una wer shin boko, man ve nenge sha mi zan zan, nga ver mi ice ior je ngu nyian u a ii nahan, m sugh ne cii. M sugh u zaki ityough u district u se ve her ne, u a ii ku ne. Iyange nyian ne, zaki m sugh u sha tsombor u Jime Kaka, sha ci u i van ôron u i ase er Mama Denenge Yongu Jegu Victoria, u se ver u a yer un hen iyan ne, anmgbian u kwase u yange yilan er John Jime Kaka la. Ior ne je, yange va num ya, ve kpo u ko hen ya u Jime Kaka ya, yange lu van ve, Denenge Yongu Jegu ne, de ne u yer Jegu ne, mo u ti heen, kpa yange yesen anmgbian wam u vesen u yilan er Engineer David Kile Jime, a kera lu uma nyian ga ne. Nahan se fa mama ne tsembelee, man hanma kwagh u i er heen, hanma shiada u i ne sha ityough na heen jimin cii, m tile heen u ôron mer ka mimi, sha ci u se fa un. Nahan iyange i nyian ne, i doo se kpishi sha ci u Aôndo a bugh gbenda, er se se va ii mama wase ne nahan. Aôndo a rumun yô, ne mough hen uyemen kpaa, hanma or nana yem ken bem, man nana nyôr ken bem. M sugh ne ken iti i Yesu Kristu. Amen. Ka cii man se va na kor u President Party. Zan jijingi kua yô, ne ungwa kaa. Se mase nan kwagh u se mba ongo, zamber u mba ongo sha zwa u ngu u yô, man ne lu ngôu u agumaior, shin ve i la. Nahan gum u tseten u yange hemen ve la, a va sôn ian er a lu er un la, na ma i doon. Wan ishima, ka anmgbian u Gbangila a gbenda ye. Tseten ye, kwagh u gumor a lu er tar cii, se ngwa gum u ken ga a kane ga. Mba ya shi u nenge ken mba nyôron ve ga, i shi va. Ka ior mban u ka ve ga, u di ka we. Za yor u gum u ka nan gre ca dara. Or gre ca dara, za yor u gum u. Yes. Msiba. Ye yo ba hidi hen tu ba henen kwa hamdan la. Gama na ve ne shi ki. Te ti ba se. Gama ve ne shi ki ne. Ka wo ne. Gama a ve ne shi ki tu a viwa shi ve ne. Msiba. So, ndo gbe sha chairman, m sugh Gomna Benue, m sugh chairman u i local government ne, u pande me tôndo ishima yam i direct la cuku man me ôr kwagh. I appreciate pastors sha gbenda u ve kaa the following program ne, chronologically, lu ne issue. Father God, King of glory, Father, we thank you, we glorify your name, we thank you for this great opportunity. We thank you for bringing us here, we thank you for counting us among the living. We know that you are the omnipotent, omniscient, and omnipresent God. We know that you are the Alpha and the Omega. We believe that everything that is happening on earth, or everything that has happened, without you, it does not exist. O King of glory, we stand before you today at the mountain of this fire. We evacuate everything that will come here as enemies to the family in the name of Jesus. He said that when they come in one direction, they shall flee in seven directions, seven ways. O King of glory, you also said in your words, according to 2 Corinthians chapter 9, verse 6, you said that he who sows sparingly shall reap sparingly, he who sows bountifully shall reap bountifully. The testimony of sowing bountifully, we are here. The entire Ortimi youth of Gboko local government are presented here because of the sowing of this our mother. O King of glory, accept her wherever she is going. Accept her on the bosom of Abraham. O King of glory, you also said that when before we follow you, we should first of all deny ourselves, take our cross daily, and follow you. For what shall it profit a man if he gains the whole world but loses his soul? Father, we come here to stand here before you to say that our mother here denied herself, she took her cross daily and followed you. And here we are today because of the good deeds that you have done on earth. And today she is going to meet you. We have no doubt about your words because you said in John those that you have received. Mo iti yam etse Timothy. Mo democratically elected, hingen sha ian i mbatamen man pastors mban ve nam u mo kpa m ôr kwagh hen. Sha ci u m we ma plan ugen u mo ke koro kun u ôron kwagh ikpela i tile tôô ityôhnen jighilii ga yô. Mo kpa ma m lu hen ken ishima mer ku ngu, mba Aôndo ve kera er kwagh u ka ve er ga ve. Kpa m sugh ve kpishi u eren. Mama wese ne, mve wese u van ku heen. Ka sha mlu u ngu zegeor ga. Se mba van ku ne ishima yese imôm, shi se va ku ne ishima yese imôm, sha ci u ku mama. Ior mbagenev mba ve lu hen kpishi a doo ga a i ku ne ve yem akaa ve. Mbagenev mba sha Abuja, mbagenev mba han ijiir ve lu la se za cii cii, kpa se mba ka hen Gboko shi se mba icuwa er. Nahan ku ne vea lu nyion ior mbagenev vea lu van a van jimin cii, kpa doo ga vea va yem ve lu la eren akaa ve, ve kera va ga. Ka se mba se kuma se lu hen ya her la la la, se kar gbena her la se kera fa er se nyôr ve se hii mliam ga ve. Se fa iyol yase ye, se fa er kwagh a ze se iyol ye. So se tile heen sha undu youth Gboko local government yô, mama ne ka mama wese. Shi akaa a a vande tesen se, shi sha igbenda yase i er kwagh ve vese. Iyange i se ungwa a doo mama wese ne iyol ga yô, se anmgbianev asev mba kasev ve lu nengen sha na ken atô iyol. Nahan er se soo ye, se zua a Honorable Nyityô wen ga, er se soo ye se zua a inyaregh man se da yam form u councillor wase u mba a va la ka a hen Gboko yô. Iyange na se inyaregh ki la ga, kpa gema kaa a vese er se due la je, se zua inyaregh ki la. Nahan yange se za zua duen je, man za tar a million 1 ape. Nahan minde mindi m va mindi m va nao, hii nyi pe yan yav la. Nahan mbagenev ve fa kwagh shon ga nan, ve kaa mo er, doo mama iyol ga, mama una fatyô u lamen ga. Nahan kpa mama va nengen a vese sha shi tsô fatyô u lamen. Nahan lam her, ôr a mo je, ôr a vese je, er se se lu duen nan, ôr er ka councillor keng keng. Inyaregh ki la kpa se se za zua a mi shin ga nan ga, yam dugh ki kaa shin va gema m ver un sha ave. Nahan er iyange i doon iyol ga nan lu fatyô u lamen ga jimin cii, kpa gema er se msen. Nahan er er se msen yô, Honorable Nyityô u m lu ôron ne ne, hingen ne ne ka deputy leader u Gboko Legislative Council. Ka sha msen mba mimi, mba ngô man mba er, man mbagenev mba ve lu kohol jimin cii kpa hide va kohol ve se ta cii cii le ve ijiir i môm. Sha iyange i mo m tile, yange i nam youth leader u community u Saint Francis. M lu nengen sha avian ne ne because of akaa mba ifer mba yange ve lu va happen yô. Nahan a kaa a mo wener, ka tom wam ne ga. Tom wam leta la shi mo me zua tom ugen. Nahan ken December, December er la, i va nam youth leader u Gboko East council ward. Ki wa la di tsô, shi i hide va nam youth leader u Gboko local government, nyian m lu democratically elected youth leader u Gboko ye. Nahan m fa dedoo mer se tile a ne ne nahan or môm ngu van a kwagh u nda fumin kwagh ken ityough na va ôr hen ga. Nahan kpa Mbakristu kpa ve nôngo sha ieren ve i ve eren yô, ve nôngo tsembelee nahan, ka u ve za a mliam yum yum ga kpaa. M fa dedoo je mer, Aôndo fan kwagh ken ishima nahan, mliam er kera ngeen ga. So, er mama a lu zan her a la kpa, se fa dedoo er una lu zan dedoo. Tartor, er u i wen nyian ne ne je, se mba a vande lun sure u lu zan tartor ga, kpa mama yô, se believe una nyôr tartor keng. Se wuese pastor ti tsembelee, ka anmgbian wam shin Mbatierev. Shi ka ter wase, a er adua hen, a na mbayev mba mkpa mbagenev opportunity u ungwan adua zan zan kuren. Mo iyol yam m tile hen a ne kpa, ka u gba da nengen a mo her adua dasan ga. Kpa Aôndo na yô, nyian ne ne, se kpa se mba mbagenev mba ve lu zan ga kpa vea hen kwagh. Er lu ka zan ga kpa, iyange igen ia enda tôci, shi a ker association a nyôr ken church. Sha ci u iyange er se mbu a ave ase kpa, aluer ka ayôôso nan nan jimin cii kpa, Mbakristu ve control kwagh u i lu la, i control hen nahan. Er nya se va hen nahan se mba tsôôn tsôôn ker ashe, sha an agen ne kpa, or môm er ayôôso ga. Shoja kpa kar hen, ve kar ikyua ikyua a vese, orgen nôngo inja er se ungwa sha mlu u ku kar a man se cia ga, kpa sha ci u ku u mama yô, se fatyô u den. Se mba eren ityom la ga, ityom yase nyi kposo, ityom yase ka i civir mbaganden, shi kaan er, anmgbianev, ne lumun yô, kwagh u Elia er hita lu pendo ne, ne lumun yô, man ne dondo. Nahan or party u gbe ôron kwagh karen nan la ga nahan, mo ka ve yem ve na nôô ahian yam jighilii. Or nana ver gomna u Benue, ior mba ve tema hen jimin cii ken iti i Yesu, ve hôô va sange vough vough, i Paulu la jimin cii lu tema sha ikônough ki la, m sugh ne cii. Yem i gba mba nan i ban ne assembly board ga, a doo ga, maa va lu ôron kwagh ne kera lu doon ato ga, kpa me fa ga, m sugh ator a ityar yase cii. The great youth of Gboko Local Government, make some noise there. Leader, say amen here. Say amen here. Gema, say amen here. Ne kwa doma sanze pa. Kule ne veve se. Kama kule ka ngere nye kule vibisi jiraga. Nye yomba ka. M kegh i gbe, me ka di u nôô ne. Nahan se va kaa kwagh Yesu. Ka uma u ngô wase ne, Denenge, a mi ne. Nahan doon kpishi. A ôr kwagh, kaa er mbagenev vea va due nyian pue, mbagenev mba jingir ityough nahan. Wala doo. Ati, wou wou ka u wan, wan ka u wou ga. Wou wou mba ka mba a ga. U kpa u mba teren ve. Na u yem na sôôn ya, mba sugh ve shin ya i u due ior. Ni ca u mbum, ni ca i gban ga. Mi van ya varen mo ne kwagh. Mo kwagh ngu u mbaterev, enga. Ama ya mbaterev ve, kpa ni ngohol wen. Na ka i ka u mbaterev nyôr nyôr u kan je na. Si kure ne ve ve. Ke va ne ne nyan zu ne. Te ti zu ne. Mi kila vi ne si ga ga ne. Na, si na ya. President Council ve ôron kwagh ne u Kristu u ivin i man se mough ne. Ya ne m na je lu ja. A ci u mban kaa hen, mban kaa ne nahan, je yô kenge. Na ve la ni je wange se ne ga. Na yô, lu ji ko gule wo lu me a, bia ba ken hemen ve Council. Va Yesu u tar, u shi ne bashila. Nahan mbagenev mban cii maa ôr kwagh se na u Kristu u gbo gbo i, i vingir kwagh se yem memen. Nahan va nen ase, kwagh se u lamen shin tembe shin yô. Va eren. Chairman u youth, wewe, kwa hiyo mama. Chairman of youth, come front. Chairman. Kwa mtaka. Thank you, sir. Amen. Kwa chairman na. So, on do kwa chairman tala. So, anmgbian wam u vesen, Gema Jime Kaka. So, me yem sha ati ati mea undu u, a kera doo nan ga, kpa m sugh Gema ka ityôkyaa. Gema i shon u yambe u usu vesen saa kura yô, u va. U sôr se ijiir, se mba nengen usu zan zan nyian. Se fatyô u hungur we zum u se nenge we ijiir ga, se sugh u Gema. Sugh tine, nom u doo. Se tile hen ya ka sha ci u se, kpa se er shiada. Er shon dôm u vesen ishima yina ban ku, a er sha ci u mama Denenge nahan. Denenge kôr se lu cuku cuku. Tese se kwaghaôndo. Ve tar hen tembe se tema sha mi tugh se eren msen. Msen la va a vese zan zan va na se ijiir nyian. Se mba a iyol due, ba shi ken u Kristu u ahwa. Ve gba katisema u Kristu u ahwa la. Mama ne tese se kwagh tseegh ga, tese se ceen kpaa. Yan wea hua a kende tsember a kar wou za uwegh sha kordoo. Nahan kwagh la na se, se lu yila, se fa u tseen zan zan nyian, se tile hen, kpa se vihi ashe ga, pastor. Nahan se ve er tom u a mama Denenge kpishi. Mama Denenge lu or, kwase u soon imban. A lu ngu a 1 naira, na man u vaa kwagh a dugh naira la, a na wou, i wa a kure kwagh u gbe u la. M fa kwaghaôndo ugen hemba sha kwagh u nan or ga. Aluer ngu a kwagh, kpa ngu nan or kwagh ga yô, ngu eren tom u Aôndo ga. Ka nahan shi ngu a se gema ye. Gema na se mba nenge usu zan zan nyian, i kor kpa i vende ve za shi ye se mba nengen, se mba umbur kwagh la. Nahan mo kaa a na a ityô cii mer, Mama Denenge a yem ga sha Aôndo. Kape gen i ga, ka di se apostol shin ôron kwagh u mbagenev doo mba Efese ve Efese nahan, se i kua ka u doo man yem da korondo, er orpinen a wou soo korondo ka shughul ijir ne. Nahan kpaa er tom u ior kpishi fetyô u eren ga yô. Er ka ashe nan a un mbayev, mbayev nan mba ne kwagh môm ne za ve iyol ga ken iti i Yesu. Hanma kwagh u wan u Denenge nan lu keren shin tar nan zua a mi ken iti i Yesu. Se kesen er kwagh u se yam, se u tesen ne ikyav, ka ikyav se m tesen ne ye. Er se ve ku ne nahan, se va moughon ye, ngu u wase mato. U nenge ga? Nahan kpa, sha tindi yô, ngu or gema nger ior sha ikev. Nahan se ityô, man i gba i ngu or, se yila i ngu or, se ker ijam mato i ngu or keng ga. Kpa ngu or yange u eren shiada u kwagh u ior i eren ga? Va mo, mo ze lu ikondo. Me dugh ikondo, kpa me vande jirin ken uwegh wam, m ngu ikondo ngi ki kpa. Sha me dugh, kpa shi me wende sha vagher wam, ka ikondo i bo ga, m wa ga. Ngu or, ngu or 100,000, u wa ngu or mba, u wa mba. Se mba i tar ne, se mba ken jime, se mba shiada u dedoo ha tsombor u Denenge. Denenge wase se tsuku zan zan nyian, se zua vihin tsere ga. Man hempen gema a lu la, gema gba gema. Gema kpa se kohol un dedoo ha ci u soo tsena, u tile ki gbar. U er kwagh, er iyange gema er kwagh, kwagh er kwagh u inyom u inyom, ya lu cuku je. Mo nenge usu u gema ni ya wam nyian. Ka gema a er kwagh la ye. Kpa mo ngu or cii, mo a me bee gema, gba mo vese, orkiriki ngu ve, kpa ka tor, mo na tor civir tor tsô. So, Aôndo ko sha ma tar. So, vese mba ken jijingi ma u har cii, so, mba kôôn ma u lu hen yô. So, tôô ian ne cuku musu, mo kpugheren kpa, shin di he shighe ga, pastor vande ôron. Ka anmgbianev gba ngeren gbenda yô, mba ti due sha me fere. So, Chief JJ Akaka. So, kwase yô, Kire Jime Kaka ngu hen vea vese. So, ator, ka m yila mer ator, sugh kpishi. So, former chairman Gboko Local Government, ngu or kutu, kpa ka igba wase, ka nan ne fa ityar, ka u due her, u tser, tser. Mo tile shi sha i nenge we. U la her la. So, tsô u kar cii. Sugh ne sha bem, shima u lu a mi. Se va hen se nenge doo haa ashe, se gba saan se iyol. So, ityough wam u kan pe m ve hen ijiir ne, Aôndo a ver tom, sugh kiki. Sugh tor mba ve lu hen cii. Se kpa se mba a kwagh ôron hen gbing ga, se mba se tile hen cii, man ma nongo ne mar a mar se. Se mba a kwagh se ôr kwagh na ga saa shighe da tseegh. Kpa sha er ityô a ya, Pastor ne va nyi ku hegen jim jim a shi a mo ka mo lu a mo la mo, hegen ka shi u tse sule. So, ita man kpishi, na u tese se kwagh u kwili iyol a shi sule na. Na er sha Jordan program na, na, yô. Kwase u a di, ve kwase u na ve, ve lamen yô, maa se ta amen. Se mough ijiir ne icar kpaa yô, ka u se nôngo. Sha man tar ayange nyian, m sugh mama wase, pastor wase u vesen u tsoson se u Kristu wase u vesen u. M sugh shian mba Aôndo mba ve lu hen cica, ka me yila iti iti a me bee ga. M sugh ne cii, ican i ne ya nyen zan zan. Utar ven ne. M sugh uter asev mba kemev, sugh ônov mba kemev, sugh ahulev u asev ve ve ku ne. M sugh hanma or u nan dugh nan ve ku ne cii. Ve too a lu hen ijiir ne cica, hanma or u nan lu hen ku ne yô, u nan ican ngan i. Kwagh ku yô, ortesen nan ga vande ôron se cica, a da due ker la. U shi a ga kpa yer, iyange yam za ku. Nahan kwase la yere wan shi tile. Nahan ior mba la va pine se kwagh ve er vese ne, a doo se. Nahan tsô yam fa ga maa lumun zange eren ne doo. Ior mbara maa va veren ve, m ngu ôron ku yô, ve kaa er, kwase jimi nahan va wua u nahan yô. Nan kaa er doo nahan yô, nan undu ônov her yô, maa doo gba va kighir sha ci cii. Sha mlu jôô yô, u wuese ipyaa, alu ve kune, kpa kwagh ve er a vese yô, a doo se kuma ga cii. Kpa Aôndo hemba fan yô, a er ishima. Se mba se vese ken Gboko yô, nahan yô, se za hima ma wase, i pine ka iniongo hôôrôôr u da hide sha Mama Denenge. Sha na ver ishima sha wanyom na kpishi. Man ha mimi aluer u na or uma sha kwaghyan yô, u sugh fan ishima yô. Er u wuese mo ônov, u wuese mo nahan tsô, mo u lu kwase wam a saa ku yô, u fa mo wuese mo, mo u a na kwaghyan a nenge sha ve tsembelee. Her nahan a kuma tartor ga? Aluer tartor ngu yô, Aôndo mhôônom lu a mi yô, a ôron ijir a mhôônom ngu. Se de too yô, u va kuugh a ityô you kwagh. Akaa nga zan iyol hen tar wase, ve tôndo cuku, ve lihe ga. Iyange la yange u eren ieren i dedoo yô, nahan i kaa a vese er, ka nyi u eren kwagh sha tindi inja er u vese shin Mkar nahan? Yange se hemba fan er mba hemba eren kwagh sha tindi yô, ka ior mba ve tsombor u NKST. Nahan se na jighjigh a tsombor la kpishi. Ka nahan mba kpishi mba ve vese ker yô, kwagh kônough a gba a ve yô, se lu ungwan shiada mba dedoo, mba tesen sha mlu u ityesen ve man ieren i ve eren yô. So ôron kwagh ne ki gar, mo iyol yam, kpa yam haa kpishi. Kpa mlu, saa mo ka me lu er or u dedoo keng yô, kpa gbem a pe eren kwase nam, m da er kwase ken ier ki, ka ier ki NKST Gumbo. Kpa m zan adua kpa. Kwase la yange môm, we nan a mo ga zan zan nyian. Ka m wuese NKST family, man shi m wuese ve gbar gbar kpa. Kwagh da va hen tar wase, mba kôron anmgbianev asev ikpan. Tsô shin mbaadua mba NKST mban ve kera fatyô u pasen kwagh tsembelee yange ve pasen ga. Ônov asev mba yan atsan gbing, ka i kar ishima se mbu a ungwa wan wase yem Asaba. I da kôr nan kpa u ungwa ye. Ka ve zende zan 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 zan, u kera fa ga shin ungwan wase wa sha adia ne, a ka nyôron. A tôô tôô tu. Nahan a ko nenge gumor a lu between 9 years to 12 years, highest 14 years. Ngu lu ha kôve, zenden er i kpiligh kpiligh. Ityesen kera ngi lun ga. Ônov asev kera mba doon se ga. Nahan m ngu zamber a Mbakristu, mba ve lumun yô, alu yange ve yav yô, shi ve hide ve nder. Gayô, ka wase ne mba mimi mba kera lun kpishi ga cii. M soo ôron kwagh ugen kpaa, Aôndo va ta ura inya. Nahan ior ve ta iyol ve iko, a lu ikông logo ngi ican dedoo. Nahan i yile ka ngi kev ikông logo cica cii cii. Ne lumun yô, zer nen ilo yen sha ci u kper, se za lu azie azie di u ya ga. Logo ne, ka wen ne makeranta kpaa ye. Logo, ka wen ka a na kwaghyan kpaa. Ka a na akaa kpishi. Ka u kange ikondo kuma u iyol. Tor Cica yan ôr iyange, a due u gen u kaa nahan kpaa. Ka ken cica ka a kange, tsembelee nyôôso. Ka nahan m soo ngun mo ka yam zaan adua. Ka m za adua kpaa. Nahan logo kpa ka a fatyô u eren kwagh la tsembelee. Nahan ta nen iyol yen iko. Kwagh ugen shi za iyol, ka u me ôr man m mase kuren ye. Gomoti ngu a ijiir, ka i yer IDP camp. Nahan ka wea zenda u, wea kera lu a pe tsange yô, nahan ka u yem da lu her, nahan gomoti fa je, ior mban ka mba ayôôso a num ve yô, akaa a nengen sha ve tsembelee je. M soo pasen mer u nan gba va nyôron we ken ya, er mo yam, lu Ter ve a viôr, via tôô m tsembelee. Kwagh la ngu zan iyol kpishi sha ajiir ase. Or ka nan ya hiyol hiyol, nan nan za zende ga, i va kôr nan i sôngo pue. Kwagh la na se ican kpishi. Nahan alu i zenda we, nan de gba a nyôron or ga? Yem ya ajiir a ior mba tav i numbu ve hee ya. Nahan se nenge sha ityô yase tsembelee. M ngu a se mba zenda zenda va nya ze, kpa mtaver ngu. Nahan se mba keren gbenda u nôngo yô, a fa bo za iyol mban, ve vough vough. So, m kpa gba ngohol mba nya ga, a lu ngohol mba nya di ne iyange ahar kpaa ga cii. Mba nya keke. Kpa di va gbe ti man due tsô we, wea zenda yô, u va nyôr u pam ker ase, u pa u haren ase yô, kper ase lu er ve kaan ityough. A i gbo u ma se kaa ve ityough ga. So, tôôn yam su u haan mo u nan ve i pue. Mban cii, Mbakristu ase, ve na se shighe kpishi. Ker a mba eren nahan ga. Kpa kwagh u u maren yô, a u ii ngô yô, u zua a yen. Er se wer lu shiada hen tsember nahan, kpa wan ne yô, ne mo mtaver va lun yô. Hegen hii, hegen zan zan, mtaver vea kar lun ga cii. A tue a zua a iveren i dedoo. Mo kpa m ngu nan iveren kua ityô yam, shi u ne u bôr se la, me de ityô la kpaa, se hide, ker la kpaa yina ga. Kpa m sugh Aôndo sha iyaven, er nyi er a vese nyian. Hanma or u nan mough yô, Aôndo ngu hônor u mi a za a nan doo doo, a nyôr a Ter. Thank you so much. Se sugh ityough wase, ve kwase u Nagineti. Se mba zan mle, er a vende hegen ne yô, se mba nan kor u kon sha TV, Pastor u Kuran Gboko East, u lu lier nan se va doo hen ne. Kimbi, sugh ne cii. So, se sugh pastor man mbatamen mba hen ken lese kpishi, ve ta ikyav vese sha ci u ve ungwa zamber wase sha kwagh u ku ne. Je er se pere pere tindi nahan, kpa ka church u civir Aôndo. Nahan se na ve ishughun kpishi, se Gboko East, sha ci u ve ungwa zamber wase, ve lu ken mzough vea vese zan zan. Inyaregh i shighe u se va kose tom ne, se va na ve tom, zua ve a vese kose, se soo ne keke. Nongo Kristu u Gboko East, shin pase ve la, mba u ve yô, ve tile sha. Nenge, ior mba ve ku ne ga. Ka nan lu er u ungwa we, u lian ngu zan ku u or yô, ka iyange la ga. Ka kera je ne ve nan za ku u or ye, nahan ka di cii je la. Hanma kwagh u lu eren ken tar ne, a inja ngi sha mi, shin u Yesu Kristu u lu. Tem u i dan, se injaa, a lu te ta shin ku kpa. Te u ne na mba ve lu ken la, inja, inja sha mi lu ken. Aleluya. Se mba Kristu, se mba ken, se cii, se mba ken inja i Ee, u nena ve mer, ve a ungu ca, mashirinja ma va, ee, ee, sha mi u ve, haleluya, se mba Kristu, se mba ken Se cii se mba ken inja i Ter, a saan ior mba i ne ve la iyol, er Ter sha mi Se sugh ne cii. Message. Se ker mkaanem shin u ma se ônov, Papa man mbatamen, kua se ne u dugh sha ci hanma tom u ve er sha ci la, se sugh ne. Ati ka ican, ican ka ati. Lu lamen doohol mba ka ican, i tii kpaa. I ku ga, sha na ka yem hen kpa ku, kpa Yesu hemba. Nahan anngôôv, shi man se mase tôôn ikyom se wa shin uwar yô, er sha mtesen ne pastor ken Pentecost, nahan ka Paulu a lam ga. Kpa tsô ngu ne, ngu mimi, va kaa me, ngu mimi ne, ngô nan va ken Roman Catholic Circle, nahan ve sugh er man ve identify a na. Ngu mimi, Sila. Nahan va van yô, man se mase kuren her la. I gba, ka ngu ortyom u ya. Ne va ne, se ka mi. Ka u, we ka ana? Kristu, Catholic, Gboko. Nahan mimi ngu ve vese, ka tsombor u nan lu ngô ve nahan se kôr se kôr suwen ku jijingi. Ngu due a tsombor wan u vase tsô, mama ka a cii ve u fo ye. Kera ngô u nan u keren a tsombor a ve, ve wa u han ngu mama la, a gema a cii mo a keren ngô. Wala doo se na ya ngô ase. Ka sha mi. Nana se, ka sha mi, m sugh ungwa, m sugh ne, m sugh ne, a se lu je la yô, se na ya ngira kwa ya nyôr her la. Ungwa, m sugh ne, m sugh ne, m sugh ne. A lu nahan keng, ka sha mi anmgbianev, er se mba nyer hen yaven ne ne yô, ka u zan yaven ne maa jime je ne. Se nga ve sha, se wan sha mi sha a tile yô, maa se tema yô, maa se due a ikyom, se wa shin uwar, se ôr fon. Ka mo ngu koson u, akaa agen a nyer iyol a nga heregh. Sha number 444 ne, se wan ya i duen a ikyom la. A la veren yô, retired pastor wase ne er msen, una mase kangen mtem cii yô. 444 ne, sha mi se mough nen sha cii, nyi a ve lu tar se wa nen cii. Ter u yilan we shi va kohol mo, va yam je ne Ter, se wa i cii, a ve lu tar nahan Ter na cile pastor. Lu msen yô, shighe mba duen ikyom, i ya gboso. Teren u Iserael nen tom i due ikyom la i ver her la. Ter u yilan we, shi va va komo, me wage we sha wamba. Me ôr nyi ityô kwagh bo? Va ya ken a Ter, me va kohol we. Ter u a wamba u ôr kwagh bo wam. Yange ne Ter, me va kohol we. A ne lu ne de van ne ikyua ga, hanma or tema pe nan lu la. Shi ka hiten bi nan lu van ne ikyua ga, tile nen her. Shi ve ne her la. Ve ne ikyon ya se eren msen. Shi van a wa shin uwar. Se mba eren msen. Se mba sughun we hemban Tor Aôndo sha. Se sugh u we Ter u Ter wase Yesu Kristu. Se sugh u sha er u kaa wer ken hanma kwagh cii, se sugh u, se wuese we, shi se civir we sha mi. Ka ityôkyaa i se lu sughun, wuese man civir we, er asema i huse nahan kpaa. Hegen se va, mama wase se va, hia vini. Se ver un ve man se, se kera za ken hemen ga. Se mba sônon ser we umou yô, na se msurshima. Gayô, se a se mba tsuwe ne tsuwe vea ior. We ka u ôr kwagh a vese ken atô u ishima yase. Nahan se zua a ityôkyaa i sen je kpaa. Aôndo u mhôônom, se sugh u, se wuese we, ior se bee ka se hide vese ken uya ase tem tem a tem wou. Se sugh u, un u a lu eren tom ne, rumun man na un agee, man na un mfe u eren kpaa. Se sugh u ken iti i Yesu. Amen. Man ne lu nyôr u nahan ga anmgbianev, please, ne lu me, a di nyer nen nahan la ga, ne mba vihi program ne. Hide nen ken ijime, please. De nyer nen ker nahan ga. Tema nen inya ase. Hide nen ken ijime, please. Ne mba vihi program ne, pastor, mba ve ve ityua, mba se koso nen icam ne. Hide wa nen icam la bee ne. Ve icam wa, Ter u yilan we, wa nen se wa 21. What's the next one? But why cross no wall? What's the next? Kono wen nya di han hemi ga. O di han kwa mo shi mi ga ka mo se no in ha shi we shi ki. Man da we pastor. Ya vere. God bless you. Nenge tatumbo i Isaka, se yô, pe a lu ken. Se mba sa. Anmgbianev se ne se, se ne se. I ya ben ne. Sha. Nyôr a pese. Kpa wasa i shi, se i shi sha ne. Lu ben sô ase ato man ashe, ma ungwa man kaven awashima wou. Sôn u a zamber ken iti i Yesu Kristu. Amen. Anmgbianev, yaven ne kera i ôron fom ma koson u nan mem, ken Ter hen ityesen yase ne. Fom ken doo Aôndo u hemban agee, Ter u Mama u Kpughul, u ôr ijir u anmgbian wase, anmgbian wase u lu pine, i de nen i Aôndo yan na un. Ngu u ka er ngu hurigh u, nahan shi u ngi hurigh u la. Nahan se wa ikyom la shin uwar, u benda a ar iyange i mderem, mba ve er akaa a doon ve za ken uma, mba ve er akaa a bo ve nyer ken ijir la. Nahan yô, anmgbianev, u se lu ken akaa ne yô, ma ngu nen sha er soon sha ve kohol ne, ken Ter mbohol ishigh ne a doo a shi. Aôndo u bem, u a nder Ter Yesu Kristu, u a lu tam, a eren sha er ne lu vough. Ga ta ngu eren kwagh ne, ken a ve, sha una ve lu a icivir gbem sha won. Amen. Se ungwa vihin pastor T. F. Lemam, sha mi sôn Aôndo hen kwagh. Sida shu u vende we hemban Ter wa zan ku. U ngu mkur u hanma man u cii. U wuese u sha icuwan i dedoo na. Se er ken ivegber la se kighir je ne. Mo u hen yem se u se ala se kera fa er u er program la ga. Se ma se fan ne ken ga ma u ne u jighjigh ne lu mi we yô, ve tema ku we u te yange yô. Se sôn se, se ma se kohol ven ne iti ne cii. Na se hen kwagh sha ayol a ase, sha se kwagh u yila se yô, kwagh u a sa nana. Nyen, shi dua tugh kwagh Yesu. Ve, kwagh sha ayol a ase, Yesu u kpishi Ter wase. Vea rumun yô, Yesu na we, nyian ne, man Ter u doo a Ter u Ter. Amen. Nahan u ma se koso un yô, shi u se been mi ne a man. Je en se ne ke una se yeri ni sha mkur. Usu i un ima. Jegu. Ka batisema ye. Se tema ikulu ka ne ne. Ne mi ku mo de utan ka nye man a kunde ha ke. Sha kere je ya ya. Anza ka tyo tyo gbe ga mo. Usu sa ne ne. Kwagh ngu u yangen u se koso ne, kwagh Kristu ga. Nahan kwagh wase, kwagh ya man anmgbian wase Kristu. Er se ne iti tsember yô, ngu iin we ken iti i Ter man Wan man Icighan Jijingi. Amen. Na jighjigh kasev mban ne ne. 1950, 10 years, 60. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anyom pue pue kwagh u ngan nan mba imôngo. Ônov na bugh ve her, ngu ve shiada. Ônov na bugh ve her ngu ve shiada. Nahan ngu koso u nan nan ngu ve imôngo. Nahan se ngu ve ne maa jime. Sa ve Reverend Seneke. Wua nen ityough, di mba ngohol iveren sha mkur. Anmgbianev mbu ne ve ne Aôndo, man hide nen, gba mem nen ken adia la na gba mo Ter. Mo sha mrumun u Ter wase Yesu Kristu. Bem man dooshima mba ve dugh ve Aôndo Ter wase u sha, man mdoon u Icighan Jijingi vesen sha a ven cii. Amen. Ko hisi u ne. Mbakiren wa ne zan me. Tsughun a mbakiren wa. Local youth. Local youth.